सभी प्यारे प्यारे दर्शक मित्रों को इंदर पटेल का प्रणाम। और प्रणाम भी भैया छोटा मोटा नी, प्यार भरा प्रणाम। बहुत दिन हुई गया वीडियो बनाया कर, बहुत सारा मित्रहुण का फोन आई रहा कि इंदर दा वीडियो बनाओ, इंदर दा वीडियो बनाओ, इंदर दा कई काम में लगी गया, वीडियो बनाओ। तमारा वीडियो आया का बहुत दिन हुई गया ना, हमारो बहुत मन चले है वीडियो सुनने को तमारा। तो लो, आज हाजिर है तमारे लिए नयो नकोर वीडियो। कहानी बहुत पुरानी है प्यारे मित्रों, कहानी बहुत पुरानी है। एक गांव में एक लकड़हारा रहता था। लकड़हारा जो रोज सवेरे कुराड़ी लेके जंगल में जातो, लकड़ी काटतो, अन बाजार में जइन वा लकड़ी बेचिन अपना परिवार को पालन पोषण करतो। जित्तो कमातो, इत्ता में ज बहुत खुश थो वो अन उको परिवार। और मित्रहुण, खुशी पैसा से नी आए है, मन से आए है। इका लिए है नी, अच्छा काम करने का प्रयास करता रो, ने जो अपना कन है उकमें खुश रो। हाँ, तो भैया, अब धीरे धीरे उनको असो जीवन यापन चलने लग्यो। ने एक दिन उकी पत्नी ने क्यो कि अब दिवाली चली गई अने अब इन्हीं ब्याव शादी ना रिश्तेदारी मन इनमें चलने आला है, तो अपने आणू जाणू भी पड़ेगो तो थोड़ा पैसा ज्यादा चावेगा। याड़ी बच्ची ने भी उका फरमाइश ना बताई दी कि पापा, म्हारा स्कूल में भी वार्षिक उत्सव होएगो, तो थोड़ा पैसा भेळा करजो। तो उने सोचो कि अबे रोज थोड़ी थोड़ी लकड़ी ज्यादा काटूंगा अन थोड़ा पैसा भेळा करूंगा अन जैन फिर मजा आएगा। जब रिश्तेदारी में इनमें ब्याव होगा तो नवा लत्ता लाएंगा भैया ना, चकाचक चलांगा। अब वो या सोचते सोचते जंगल में गयो। जंगल में लकड़ी काटते काटते वो है नी ऐसा तालाब का किनारे चली गयो। वहाँ तालाब कने उके दिख्यो कि एक अच्छो झाड़ है यार, जिकी लकड़ी भी महंगी बिके, चंदन जैसो कोई झाड़ वाड़ थो। उने उका काटने का प्रयास में वो लग्यो यूं ने जो उका हाथ में से कुराड़ी छूटी अने जो गई कुराड़ी पानी में डबाक, अने वो कुराड़ी पानी में पड़ी गई। ओ भैया, उको बहुत तकलीफ हुई यार, उको तो दिनचर्या जिंदगी जो उनी कुराड़ी की बदौलत चली रही थी। तो उना पानी का मई कूद्यो ना, खूब ढूंढी, खूब ढूंढी, पर उको उकी कुराड़ी नी पाई। अब कुराड़ी नी पाई तो पाछो वहाँ उना तालाब का किनारा पर अइन बैठी गयो ने खूब रोई रियो ने खूब बहुत दिमाग उको उनी कुराड़ी में कि अबे कई करूँगा कुराड़ी, अभी तो म्हाका पैसा ज्यादा चाहता था ना, अब हजू पाछी कुराड़ी की व्यवस्था करनी पड़ेगी। और उकी या तकलीफ देखी के अन वन देवता प्रकट हुई गया। वन देवता एकदम से बिल्कुल उका सामने प्रकट हुई गया। के, "क्यों रो रिया है?" तो के, "भगवान, हूँ लकड़हारो है, ने हूँ लकड़ी काटीन परिवार को पालन पोषण करी रियो, ने आज हूँ यहाँ लकड़ी काटने आयो, ने म्हा हाथ में से जो कुराड़ी छूटी ने पानी में पड़ी ने मने बहुत ढूंढी, म्हारे कुराड़ी नी मिली है।" तो उनने कहो, "रुक, मैं तेरी मदद करता हूँ।" ने वे वन देवता गया उना पानी में, ने उकी परीक्षा लेवा बले एक दूसरी चमचमाट कुराड़ी लेके आया। अन के, "या कुराड़ी है कई थारी?" तो उने देखिन के, "नी, नी, नी, या कुराड़ी नी है, म्हारी कुराड़ी इतनी अच्छी चमचमाट नी है, ने उकमें तो ऐसो लक्कड़ को हत्तो है, ने इकमें तो या ऐसी चमचम करी री, या म्हारी कुराड़ी नी है साहब।" अच्छा, ठीक है, उनने वा कुराड़ी धर दी वाँ, अने फिर पानी में डुबकी लगाई, ने फिर एक अच्छी चमचमाट आखी चांदी की, आखी चांदी की, वा ल्याया कुराड़ी ने उको हत्तो, वो पकड़वा को ने कुराड़ी दो चांदी की, अन के, "ये है क्या भैया, लकड़हारे?" तो कहे, "या भी है नी म्हारी तो।" नियत नी डोली उकी, दूसरा को धन देखी नियत नी डोलनी चाहिए। सही कि नी? अब भैया उनने वा कुराड़ी भी धर दी, वा कुराड़ी भी धर दी। अने गया तो फिर पानी में डुबकी लगाई। अब फिर पानी में डुबकी लगाई, ने तीसरी कुराड़ी लीना, अने वा आखी सोना की, हाँ, ने उको हत्तो भी सोना को, ने ओ हो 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 भैया, ने के या तो अब थारी ज होगी हो। भगवान परीक्षा ली रहा है उकी, उना भगत की, कि हाँ, यो दूसरा को धन देखीन उको मन डोले कि नी डोले। आपणो जो रहे नी, उकी आस करनो, दूसरा की आस बेकार। अब भैया, उन्ने तो वा कुराड़ी देखिन भी की दियो कि म्हारी कुराड़ी या भी नी है, म्हारी हूँ तमारे फिर की रियो हूँ, लुवा की है कुराड़ी, ने उमें लकड़ी को हत्तो है साहब, छोटी सादी कुराड़ी म्हारी, सादो आदमी, सादा भोजन, उच्च विचार, हाँ, जैसा तन, वैसा मन। ओ, अब फिर गया चौथी बार वन देवता ने उकी कुराड़ी लीन आया ने के, "या है?" तो के, "हाँ, या है म्हारी कुराड़ी।" और बड़ो खुश हुयो उकी कुराड़ी देखिन। भगवान ने क्यो कि हूँ थारे, जो सच्चई से, थारी ईमानदारी से बहुत खुश है, और ये चारी कुराड़ी ली जा तू। उके उकी कुराड़ी भी दी दी, दूसरी अच्छी एक चमचमाट दी दी, एक चांदी की कुराड़ी दी दी, ने एक सोना की कुराड़ी दी दी, "ला भैया जा।" वो बड़ो हंसी खुशी घर आयो, अने घर वाला, परिवार वाला के वा कहानी सुनई उन्ने कि आज म्हा साथे ऐसो हुयो और उका बड़ा अच्छा दन हुई गया। फिर वो दूसरा काम करने मंडी गयो और साथ में परिवार बिल्कुल चकाचक, भगवान को गुणगान करे ने खूब आनंद ले। अब यार फिर ऐसो कई, जैसे अपन साल भर में बच्चा बच्ची को जन्मदिन मनावा ने खूब केक काटा ने मिठाई बांटा ने, ऐसो होय कि नी? जैसे साल भर हुई गयो तो उकी पत्नी ने उके क्यो कि अपन चलाओ ना वन देवता कने, जहाँ तमारे भी वन देवता मिल्या था, वां की जगह चला अपन, अने उनकी पूजा पाठ करांगा। तो उन्ने क्यो, "चल तालाब किनारे चलो।" तो दो जना तालाब किनारे चली गया, अने उके बताई रह्यो थो कि हूँ न्या उबो उबो न्यू लकड़ी काटी रह्यो थो। तो के, "कां की जगह से लकड़ी काटी रहा था?" तो वा भी बई साहब भी मायन उबी गया। अब मायन उबी गया, ने उनके बताई रह्यो है, ने इतरा में बई साहब को जो पग फिसल्यो, अने बई साहब उना कुराड़ी जैसी पानी में डबाक। ओ, अब कई कर। वा की वाज हालत हुई। फिर उन ढूंढे उके तो वा नी पायो ना पानी में, फिर वा आइन रोवा मंडी गयो ने के, "भगवान, वन देवता, म्हारी एकीज पत्नी थी, जो म्हारे जसा तसा भोजन पानी देती थी, म्हारा परिवार बहुत खुश थो, ने वा यहाँ पानी में पड़ी गई।" वन देवता फिर प्रकट हुया, प्रकट हुया ने के, "कई हुयो?" तो उन्ने स्टोरी सुनाई कि म्हारे छोरा छोरी की मम्मी पानी में पड़ी गई। तो उन्ने क्यो, "अच्छा, अच्छा, अच्छा।" अब भैया वन देवता गया पानी में डुबो, बाहर आया सुटक, और एक बहुत सुंदर, बिल्कुल अप्सरा, परी जैसी महिला उनका साथ में। और उनने की, "क्यों भैया, या है थारी पत्नी?" तो उना लकड़हारा ने फट से की दी कि, "हाँ, हाँ, हाँ, याज है, याज है, याज है।" भगवान बड़ा अचरज में पड़ी गया कि, "कारे भगत, सांचा, मने थारे जब कुराड़ी थारी पानी में पड़ी गई, तीन तीन सोना चांदी की कुराड़ी से थारो मन नी बदलियो, अने एक या परई स्त्री देखी ने थारो मन बदलियो, दूसरा की स्त्री के तू थारी केणु मंडी गयो। और थार में इतनी अक्कल तो राखनी थी कि जैसे पहला सादी लायो थो, ने फिर चांदी की, ने फिर सोना की लायो थो कि नी? ऐसो हुई सकतो है कि अगली बार इससे अच्छी लातो हूँ। म्हारा दिया हुआ समस्त वरदान थार से वापस लेने को मन करी रह्यो है म्हारो, और अपनी बुद्धि का ऊपर हूँ खुद दुखी और परेशान है कि मैंने थारा जैसा का ऊपर कृपा करी, शायद तू इना योग्य नी थो।" तो उना लकड़हारा ने हाथ जोड़या कि भगवान, म्हा ऊपर तम इतना लांछन लगई रिया है, तम म्हार से तो एक बार पूछो कि मने इकी हाँ क्यों करी? तो के, "हाँ, बता, क्यों करी?" तो के, "म्हारे याद है, पहली बार में तम डुबकी मारी तो एक चमचमाट कुराड़ी लाया, दूसरी बार चांदी की लाया, तीसरी बार सोना की लाया, ने फिर चारी म्हारे दी कि तमने नी दी?" तो के, "हाँ, दी।" तो बोलो, तमने चारी कुराड़ी म्हारे दी कि नी दी? तो के, "हाँ, दी।" तो इनी देवी की हूँ हाँ नी करूँ, तम जाओ ने फिर दूसरी लाओ ने फिर पूछो कि या है कई, हूँ नकारो करूँ, अने फिर तम तीसरी लाओ ने फिर पूछो कि या है कई थारी ने हूँ नकारो करूँ, अन चौथी बार तम म्हारी लाडी के लाओ, अन फिर यूं कहूँ कि हाँ या है, तम म्हारे की दो कि जा चारी ले जा थारा घरे, तो म्हारा घरे कई होय फिर? हैं? जिनने दो दो तीन तीन चार चार राखी है, उनका कई हाल हवाल होय, वो म्हार से पूछो, मने देखी ये सब, ज्यादा नी कुआं ना वीडियो में। हाँ, तो इका लिए मने इकी हाँ कर ली। भगवान ने क्यो या बात भी सही है, तू ईमानदार का साथ समझदार भी है। सब मित्र हुन के इंदर पटेल को प्रणाम। वीडियो कसो लग्यो, नयो वीडियो लेके जल्दी आपका बीच में उपस्थित हुआ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।